Ama-ama, ine-ine, sudere si ara umah bewene, kite lanjut mien dialogte. Kuingeten ku kite bebewene, judul si kite cerakan kelam ni tentang memelihara akhlak melalui edet. Kite penge si cerak ni Pak Ito, Abang Ito Nangar ni, kemudian Jamhir ni, ketika berbicara, ini dalam kaitan antara akhlak urum adat, karena geh kene Jamhir ne, akhlak adalah perilaku, ke beta ne ge? Akhlak adalah perilaku, sedangkan adat itu juga adalah perilaku. Ini ke arti kite berbicara ara iwan ni perilakunte, ara iwan ni buette, si kite bueten seru ni berarti ara dua dimensi we si wasa. Pertama sekali si berbicara tentang akhlak, boleh jadi lagu geh kene abang ni ne, adat muhakamah ne ge. Adat muhakamah ni arti adat ta merupakan bentukan, geh nie, geh ari Tuhan. Arti ara perintah ari Tuhan, kemudian kite membuat ne merupakan akhlak si geh ari Tuhan. Kemudian ara adat mutmainnah ge, adat mutmainnah si geh kene Abang Ito Nangar ni ne muncul ari dirinte. Arti ara memang tabiat, tabiat lagu geh kene Jamhir, ara tabiat iwan dirinte ni, ara tabiat jeroh, kemudian ara tabiat si gere jeroh iwan diri ni manusia ni, tetap ara reroane, cuma dominasi ni tabiat ta sesi. Arti ketika muncul tabiat si jeroh, berarti itu adalah membentuk perilaku atau moral yang baik. Tetapi ketika tabiat si gere jeroh a muncul, berarti muncullah yang disebut dengan moral yang tidak baik. Asal ni ke kite menengon, Bang, lagu cerak-cerak kini ne ke boleh jadi iwan masyarakatte, iwan ni masyarakat Gayo ni ke sebenarnya dele pedeh tata krama. Dele pedeh, misalnya, ajaran sopan santun si ajari iwan ni masyarakatte, sehingga sebenarnya perilaku-perilaku si terbentuk iwan masyarakat ini kan lebih banyak pencontohan. Arti amante tengah menosah contoh ku kite, inente, ibinte, bebewene. Di antara perasaanku si paling sederhana, Bang. Ini mungkin kelebihan abang ibanding urum kami, urum Jamhir. Ini arti ke tutur. Tutur ni ke ukuran moral ya, Jamhir, ge? Arti kite munalu ama, munalu ine, munalu pun, ini ke bebewene sebenarnya merupakan standar moral ini. Kune abang menengone ari hana, ari ini deh mulo, ari perilaku antara orang dengan orang melalui tutur a sehingga terbentuknya moral? Coba, Bang, ini anun abang tikik. Ya, ike sisi tutur sebenarnya i Gayo ni luar biasa kin contoh. Ya. Arti kuperin kin contoh, urang Arab pe gere sawah lagu noya detil tuture. I Gayo ni luar biasa detil tuture. Si kil, si ama, si pun, si ngah, si encu, gere ke. Jadi luar biasa ya, ari sisi, bahkan sebenarnya sara sisi sebenarnya ya, ke ara peluang untuk kite anu ya, ke tetue jaman umpamae ara ungel umpamae kan. Iya. Luar biasa sebenarnya, hana ti ungel. Kemudian ara tutur ike model i Belang atau i anu, ama ecek umpamae ke. Iya. Jadi menarik ya sebenarnya hal-hal tuturan ini. Walaupun ke sisi umpamae, nah aku belajar bahasa Arab, bahasa Arab bedae roa wa antara am urum khal. Khas, khas pedeh. Ke am kite pihak ni ama, khal kite pihak ni ine. Tapi ke tutur i Gayo luar biasa, iya, sangat detil dan lengkap. Kune hana ti berpun, hana ti berama, hana ti berengah, umpamae, hana ti beribi, hana ti berkil. Jadi sisi ini sebenarnya, inilah memang gere murah itu mempertahankan tradisi, iya, model ini. Karena seni bene pora renye berpakcik bene. Se ke kune merine. Cuman ya, sebenarnya ya, hal-hal si jeroh si anu, akhirnya gere terpertahanan kite untuk kite anun ku kekanak ni. Arti ari segi noya kite gere jeroh itu mentradisikan, berarti ara hal yang secara garizah oya turah kune akal kite pertahankan karena tradisi oya gere ara, i denie len gere ara. Iya. I kite sangat lengkap. Hana ti si lengkap ni perlu kite, hana arti, kembangkan mien, ianun mien, ibudayakan mien. Kati anu memang gere murah ni. Gere murah. Ara sudere atau keluarga-keluargante tetap we tutur ama, ine. Ini kite bene, termasuk aku seni, ya, bene pak, mak, itu kan. Kune, tutur nasional. Nasional akhirnya we. Sara sisi memang kite prihatin lah, cuman kune akal kite untuk, ya tentu ya, ari keluargante masing-masing kite usahan hal-hal lagu ini, kati dengan lagu ne kite gere anu ne, gere taring, gere ke. Nah, si penting kati tradisinte ni ya tetap berlanjut, ibetih kekanak ni, gere ke. Apalagi nge ara tulisen ni ana ya. Tutur sawah ku ara, luar biasa ya, aku ya. Ara hana, cuman nurut anu Johansyah kene, ara tutur a anu, nume nekel, tapi rekel kene. Nah, ini ke juga menarik, apakah turah dibuktikan, apakah betul ya. Terus seba ke lagu jaman kite, orop kite betih, orop muyang datu, i atas ni entah sahan, gere kite betih ya. Tapi seni nge kite betih, i atas entah nge ara rekel, mari rekel renye titok kin anu dasar anu, cuman ya model-model penting juga ya ari sisi anu ya. Perasaanku gere ke, cuman ya tentu turah urum-urum, gere ke. Bami ya, ini sara bewene ni, geh kene Bang Itu ni, we gere hana, gere sanggup menyerak ni bebewene ni, kena we turah urum-urum ya ari umah na. Karena memang berbicara tentang perilaku, berbicara tentang moral, lagu geh kene Pak Itu ni, artie ke kite kaitan umpamae wani masyarakat Gayo, kil nguk besene, ke beta ge ke. Artie ke kil nguk besene ke ara arti moral urum kil kune, perilaku urum kil kune, tetapi ke urum ama enti macam-macam ke, beta ya, oya. Oya mera awas-awasan ke, mera awas-awasan muter bangku kite. Ini kena perasaanku Ama Ine si ara i umah ni, penting kite diskusin, kune sebenarnya antara kaitan edet ne, edet ni ne, urum perilakunte, sehingga perilaku ni ne lagu cerak sine membentuk akhlak. Akhlak yang baik, kemudian akhlak si gere jeroh ni ne gere perlu kite pakai, walaupun geh kite cerakan lagu ini, edet Gayo ni ne cukup relem, geh kene Bang ni ne ke. Cukup relem ketika berbicara tentang perilaku, sehingga apa yang kite hana tuturte, karena tutur turah enti sembarangan, lagu bahasante, enti sembarangan ni, ini artie ke berbicara pada tataran prinsip ni moral, enti sembarangan. Ini mungkin menjadi prinsip si perlu kite pahami kin umah bebewene ni. Hana kati ini kite perin, kati kekanak ni pe, ike nge tutur jeroh ku kite biasa melembut we ini, Jamhir ge. Ike pakai woi, we ke berarti len anu woi, kena mulen-mulen. Rasae ni bahasa sehingga membentuk perilakunte pe juga berbeda. Bami mungkin tamah ari Pak Jamhir ini ketika berbicara umpamae ini tentang edet. Pak Jamhir, ketika tengah berbicara tentang ara-ara wan Sarak Opat, ke beta ge. Sarak Opat ini biasa antara Sarak Opat, arti antara reje rum ini, kurasa ke ara akhlak komunikatif di antara mereka juga, Pak Jamhir. Mungkin ini penting ibetihi mah juga. Ya, ke iwan istilah i kite. Nah, mungkin nge gati kite juga sawahan. Ara istilah atau hadis majae. Nah, becerak enti sergak. Ya. Remalan enti begerdak. Begerdak. Mujangko enti munyintak. Nah. Oh ya, kite interpretasin atau kite jelasen, becerak enti sergak. Nah, hana maksud becerak enti sergak? Berarti gere nguk kune kenak becerak. Iya. Lagu lingsi lagu bapak ne. Ara hubungan ku tutur ne. Berarti ke tutur misalnya ku jema atasente. Gere turah kune penalun ne. Iya. Gere nguk lagu ini hana. Woi, lagu ini gere nguk. Woi, hana. Atau ke misalnya lagu anakte pe ku kite misalnya. Pak, udah ngopi belum, Pak? Kena kite ara gati gitu, anu, kan? Ke oya berarti becerak. Arti sergak ni ke sergak. Ike sergak ni berarti kune ya? Sergak. Uyet-uyet ni pe nge manu. Ada kesombongan. Oh, kesombongan, sergak. Nah. Arti ike ku pihak ni anu penalun lagu tutur ne, ku pihak ni bapakte. Biasanya ke Pak Cik, ke Pak Cik, adanya Mak Encu, Mak Ngah, kan. Nah, makanya ike ku anu hana ku pihak-pihak ni mamakte, ke ara juga penalun-penalun. Jadi, oya anu ne, pembentukan dari hana karakter atau akhlak edet ne, kebiasaan-kebiasaan. Jadi, ari kebiasaan-kebiasaan, biasanya ari hi ya, dasar noya. Dasar kite bertutur, nah. Ari ini, memang ari orang tuente si yang mengajar kite. Mengajar kite. Bah mi, ini ke menarik, Pak Jamhir, hana, ketika kite berbicara tentang kaitan ini, hana, dele sebenarnya, hana, istilah-istilah iwan budayante, dele istilah adat-adat sebenarnya si berbicara tentang moral, ke pembentukan moral, dan perasaanku adat Gayo luar biasa ketika kite kaji tikik-tikik, gelah relem, kune sebenarnya membentuk perilaku ni masyarakat Gayo. Lagu geh kene Pak Jamhir ne, ike becerak enti sergak, ike mujurah enti munyintak, ke beta ge. Ini pe sebenarnya ke tatanan moral si ara iwan ni masyarakatte. Bah mi, Ama-Ama, Ine-Ine, sudere si ara mah bewene, perasaanku nge dele ceritente, partisipasi ni Pak Johra ari umah, kemudian partisipasinte nge munonton kami i Aceh TV ni, perasaanku luar biasa, ku kite bebewene ni adalah kite pertahanan, kune moral dan akhlakte sebagai urang Gayo, karena ini turah kite jegei, karena oya adalah identitaste sebagai masyarakat, ikenal jema si muedet urum si murege diri. Kena oya berijin Ama-Ama ya, urum Ine-Ine si nge sawah ku ujung ni acara ni, kena oya berijin juga Bang Ito Nangar, berijin Jamhir, kami ucapan ku kite bebewene ni berijin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.